Periodico O Charraire. Articlo: Viaches chicoz ta fer con a catrinalla. Aragón amaga prous racons ta gronxiar en familia. O cabo d'o curso escolar ye en momentos d'arribar e os mas chicorrons d'a casa gronxiarán de muitos diyas de vacancias en as que reprener a rasmia ta empecipiar o venient curso. Durant istos meses, bels pais tendrán a suerte de contar con prous diyas de vacancias, pero bels atros habrán de treballar cuasi todas as chornadas d'o estivo. Ta ixos que no tiengan prous diyas ta fer viaches luengos, bi hai interesants opcions a man de casa nuestra, en racons d'Aragón que muitos de seguras que no conoixemos. 1. Dinópolis. Iste parque tematico se troba en Teruel e ufre a grans e chicoz un interesant viache por mas de 100 millons d'anyos d'historia, con contrimuestras d'a fauna e flora primichenias. 2. Taller de grabaus en Fuent de Todos. A Fundación Goya para toz os cabos de semana bellas autividaz en familia en o lugar zaragozano d'o famoso pintor. En iste taller, os ninos aprenden a teunica d'o grabau e fan servir as ferramientas e materials que se'n amenistan ta fer-ne un. 3. Casa d'os Titers d'Abizanda. En iste lugar de l'Alto Aragón tien a suya casa museu a companyía d'os Titerites de Binéfar, que ufre vesitas e autuacions en primavera, Semana Santa, o Puent d'o Pilar, o Puent d'as Almetas, o Puent d'a Constitución, Nadal e prou que mientras tot estivo.